Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona, ripengrang. Da·alni tarikde na·simana September-ni 6, 10 months, 2025 mo. Da·ode na·simana Sonibalni result-ko bang·gija nipilatna. Sonibalode first-o 95 kal·amo. Sombar salo san na·simana 95 kal·achim. Jibongbo na·simana 95 kal·piljokmo. Da·ode second-ode 16 kal·a. Jemangan na·simang Sonibar salo angni house on·atako ra·a. Anga 6 ming 9-ko on·amo. Aro ending-de na·simangna 8 ming 6-ko on·achim. Jibongbo 9 house-de namen success ong·taia. Jemangan na·simang 9 house ra·a uamangde man·genmo. De da·ode, na·simang jemangan da·alni bako house aro ending-rangko ra·na sikengachim, ra·na gita man·genmo. Batanggimin antio saldoko na·simangna anga basakoba ending, basakoba house na·simangna success ong·e man·amo. Da·ode, Sombar salode 95 kal·amo, Sombar salode 95 kal·a, Sombar salode na·simangna 95-ko hit number on·amo. Da·ode, Monggolbar salode 4 house, 2 ending on·a, uno 42 kal·a, unoba namen success ong·a. Da·ode Budbar salode na·simangna 5 house on·amo, 5 house kal·a, uno 57 kal·a, unoba 5 house namen success ong·a. Da·ode Bristibar salode na·simangna 36 kal·a. 36 kal·gipao anga na·simangna 6 ending namen success ong·e man·amo. Da·ode Skulbar salode na·simangna 24 kal·a. 24 kal·gipaoba na·simangna 4 ending-de namen success ong·e man·a. Uan salbonga ong·jok. Aro dokgipa salo na·simangna 95 kal·amo. 95 kal·gipao anga na·simangna ian Sonibar salode 9 house on·a donga. Jemangan 9 house ra·a uamangde man·gen. Unoba success ong·amo 9 house. Na·simangna namen ian 100% success ong·jaoba, ending-chi house-chi na·simangna saldokon success ong·e man·amo. Jemangan na·simang angni video-ko nie ra·a uamangde man·gen. Jibongbo da·alna house aro ending-rangko ra·benga. Jemangan ra·na ska ra·aibomo. De ripengrang, jemangan angni video-ko namnika, na·simang namnikode subscribe ka·e donbomo, jedakode na·simangna angni video-ko nisuna gita man·gen. Jemangan ra·na ska, ra·na gitaba man·aigenmo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga. Jemangan house-ko ra·na ska, ra·aibo. Da·alni house-de anga na·simangna 4-ko man·a, 3-ko man·amo. Ending-de na·simangna anga 6-ko man·a, 0-ko man·a. Da·ode, jemangan ra·na ska ra·aibojok, da·alni house aro ending-oniko tari kal·nade ming 12 guti ong·katgen. Aro na·simangna iano house aro ending-ko kal·nade, jemangan house ra·na ska 4 ming 3-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na ska 6 ming 0-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode na·simang uniko tari kal·na skanggipa 43, 34, 06, 60, 63, 36, 04, 40, 64, 46, 03, 30 mo. Iano na·simangna ming 12 guti ong·kata, je mandean na·simang ra·na ska ra·aibojok. De da·ode, jemangan house aro ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·aibo. Da·o anga na·simangna pial number-ko mingbonga select ka·e ra·bamo. Jemangan pial number kal·na ska, kal·e nina gita man·gen. Da·alni pial number-ode 66, 11, 00, aro 99, 77. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 00 ming ia 66-ko ra·e nibo. Jemangan ra·na ska ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna pial number kal·na skijabana direct number-ko on·enga, direct number-koba ra·na gita man·genmo. De, da·ode, jemangan na·simang pial number ra·na ska, ra·aibojok. Da·alni anga direct number-ko na·simangna ra·benga. Jemangan direct number-ko na·sima ra·na gita man·gen. Ian na·simana da·alni direct number-kode mingbonga select ka·e ra·bamo. Jemangan na·simang direct number ra·na skachim, ra·na gita man·aigen. Da·alni direct number-ode 50, 56, 59, 57, 51, iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. De, ripengrang na·sima uniko jemangan ra·na sika ra·e nibo, ia 56-ko ra·e nibo mo. 56-ko ra·e nibo, ia 51-ko ra·e nibo, ia mingginiko na·simangna angni isaponiko jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·aigen mo. De, da·ode, da·alni isapode ian na·simana direct number-onikode on·atengamo, jemangan direct number ra·na sika, ra·e bujok. De, da·ode, da·alni hit number-ko anga na·simangna ra·benga. Da·alni hit number-ode na·simana ian 16, 06, 06, 01, 60, 61. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Jemangan ra·na sika, ra·e bujok. Da·ode na·simangna anga unikode na·simang ian 06-ko ra·e nibo. Ia 16-ko ra·e nibo mo, ia mingginiko na·simangna angni isaponiko on·atenga. Jemangan ra·na sika, ra·e bujok. Da·ode, anga personal na·simangna minggini on·atgen. Jemangan ra·na siko na·simang hit ka·e kal·e nina gita man·gen mo. Da·alni hit number-o na·simang minggini ra·na sikode 10 ming 16-ko ra·e niaibo mo. Ia mingginiko na·simana one hastoni chance donga. Haida na·simang kusi ong·ode ra·bo, bang·a bang·gija ra·bo, agre hit ong·e kal·e nina bemo. Jemangan ra·na sika, ra·ebo. De da·ode, anga na·simangna jumangko aganatnamo, jumangde na·simangna mijatamode, angni jumang nikgipade, bang·e nika. Haida na·simang pi·e ra·e nina sikode, ra·e nibomo. Skanggipa jumang nikgipade, da·ode me·chikma saksa, me·apa saksamo. Uara gipinchi donge, sigipako galenganamo, sigipako galengana. Ja·manode, biara nokona re·bapilanamo, nokona re·bapilora sigipa namnikjaeming, bikoara dokengamo. Go·olchi dokja, jakpachi dokenga, na·simang iakon ra·e nibo. Haida dokade dok ong·aia. Dokade 6 re·rongbatamo, na·simangna 56, 65 dake ra·na gita man·gen. Na·simang dake pi·e ra·e nina gita man·genmo. Da·ode gnigipa na·simangna seng·na chichi jumang nikgipade, skanggipade na·simangna ian an·tangpango jumang nikamo. 11, 12 bajirangni somoio ong·gen ia skanggipa nikgipade. Na·simangna gnigipa jumang nikgipaoden dake nika, na·simang pi·e ra·e nina gita man·genmo. Da·ode saksa mandeara wa·ako ripebaengachimmo. Da·ode wa·ako ripebaora ia sigipa mande sigiminni noko ipakbaengachim. Ipakbaora suru buru mitchi mitchi iano ia sigimin mandeni noksamoara letin iarang bang·amo. Songadam nokadam dakgipao letin rikgijagipa dakgiparang dongajokona. Dake letin rikgijagiparang dakgipao suru buru ga·angnan namjengan dake nikamo. Da·ode na·sima iako pi·e ra·e nibo. Ja·manode ia sigipani noksamora suru buru dakani gimin ia sakgni me·asarara adasa me·aparara ong·jok. Da·ode adasa bisongara ia chamburako akengachimmo. Chamburara bipangora bang·en dongachim. Indiba bina beta ronggni ake on·amo. Ronggni ake on·a. Na·simang video-ko name knae ra·bo. Ronggni ake on·a. Rongsakode galataia, rongsakode bia cha·na jako ra·e iangengamo. Na·simang pi·e ra·e nibo ian, ia chamburako akatgipa ba jakchi nakatamo, jakchi nakata. Aro ia wa·a dosa ripebagipade na·simana me·asa, mande me·asa. Ian haida 16, 61 ong·naba donga. Aro mande sigiminde na·simana haida botoniko kal·ainaba donga. Sigiminko nikamo. Da·ode ia chamburako ake on·gipara mande me·asa, jonggipa ake on·engamo, adagipana. Da·ode adagipade rongsa ra·angaijok, ronggni ake on·achim rongsakode galangaiamo. Ian dake nika, na·simang 06, 60 dakerangba pi·e ra·e nina gita man·gen, 00 dakeba ra·e nina gita man·gen mo. De, da·alni jumangde iarangan, na·simang pi·e ra·e nina kusi ong·ode pi·e ra·e nibo, jemangan pi·e ra·e nina sika, ra·e nibo mo. De, da·alni video-de iarangan, nisuba sakantikon mitela.